Shvngbe kaq svng pàmvrà. Dèní tá lúnshìlv́m zìlàng rì nvng cìng we shv̀ngkà taq nø shvla we bv̀nlì rì taq dvzaq dvkv́ngshì rà we wa we kà vgo taqkèní dvtit tvlē we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvla we bv̀nlì taq wáshì we nø svng pv̀n dvcìrì dvpvt shvla we dang taqkèní tùbumshì we gø íe. Àng dèí shvla we bv̀nlì èwàò we rvt tiqdá vsvng rì kaq vtøp nø zá dvzv́r we gø màvl. Cúnshàì we lvpat taq shvla we bv̀nlì rì vrv̀m taq màshvla we dang taqkèní gvyaqshì we gø shvrà vrv̀m taq vl we íe. Nv̀mchv̀ng svng rvmøtí mø̀aq nò dø gálung svng zi we vyáng svng dø we yaqdø̀ngí wv̄maq nòe. Cúnshàì we lvpat svng shìlv́m lòngí gvyaq daqòe. Shvla we dangrì taq màshvla we ngv̀nshà pè taqkèní gvcvt lú ngòe wa we dø tiqdvchá nøngmaq gǿ vrv̀mò shvnvng gòrgòr taq vdèí shvlae wa nø èwà we bv̀nlì vrv̀m taq kadø wa shvyǿmlv́m wa nø ngv̀nshà rì gòrkwangshì we íe. Wedø í we dòng taq èwàò we bv̀nlì rì dèdamò dø mvbø̀n long we í rvt shvtiq vyáshì nø wáshì ràe. Nà taqkèní vsvng rì kaq vjúzì we bv̀nlì èwà lú ngò dvgvp tiqtong kèní shvyǿm we vsvng rì gø gvzà vlonge. Yadø í we bv̀nchvt rì nø Yesu Kristuò lvpat taqø gø náni taq zøtnáí zàrì svng dvba nò dvgvp Parisherì taqkèní mvrà shvri yà ngà we svng gø yv́ng lúnshìe. Ínìgø wedø í rì svng wa yà ngì nø pà gø màwá vllv́m nø mø̀í. Shvla we bv̀nlì svng ngà taqkèní ni mvwv̀ng ngò nìnø kagǿí gø wá vllv́m màlòng wa we nøt taqkèní wá dvzaqshìlv́m vchànge. Wedø í we taq shvla we bv̀nlì rì nø vdè dvpvt wa laí lòng dø wáshàì we mø̀í nø shvla we bv̀nlì rì dvpvt màshvla we dang svng vgámlv́m nø mvdø̀ng vchaq we íe. Kadø í we bv̀nchvt rì vkǿn ra we ínìgø nøt dvzaqshàì weí dèdamò we shvla we mv̀nggá svng lún høq dvzaqshàí. Nøngmaq gǿ vrv̀m taqkèní vsvng rì kaq vjúzì we bv̀nlì wà lú ngì dvgvp ngv̀nshà pèí gvzv̀m we svng vgám lú nì we nø jól nvgù nò shé mò íe wa we nvgù zi we dvtit tvlē we shv̀ngkà yayv́ng na ròe. Shvngbe kaq svng oqà.